Lean jurddašan dál ahte mus hui miella hupmat dan juoigama birra veaháš, go mun liikon juoigat ja mun liikon luđiide, ja muhto dáppe lea dieđusge dainna lágiin Guovdageainnus ahte dat lohket luohti lea suddu. Ja dat lea dieđusge gal suddu ovtta láhkai. Muhto dat lea dat maid dien luohtái coggat dohko. Dat šaddá suddun. Juste garrudeamit ja doarrumat ja viidnajuhkamat ja dan geažil de barget. Ii leat dat tuna, dat luohti ii leat suddu. Muhto dat lea dat maid dat dahket, gárrenoaivves dahket. Ja mun jurddašin, mun muitalan veaháš ovtta historjjá birra maid mun lean gullan ovtta boares olbmos daid luđiid birra. Dološ áigge, hui dološ áigge, dieđusge ovdal go mun riegádin, ja ahte dalle lei dábálaš olbmot náitaledje beassážiid. Ja ledje boahtán de miššonearat Guovdageidnui beassážiidda, doallat dieđusge lohkamiid. Ja de lei dábálaš dalle unnán olbmot, dat bovdejedje vissa, mun jáhkán otná beaivvi ollu bovdejit dakkár amas olbmuid juo. Muhto dat lei goit mu áiggis ain, bovden ollu dakkár amas gussiid dohko. Ja bovdejedje miššonearaid dohko ja dat gal dieđusge lei hui buorre ja dat gal boradedje, muhto doppe lei viidni heajain. Ja de dat juhke doppe ja dohko bohte dieđusge juohkelágan olbmot mat dalle, main gánske ledje veaháš gaskavuođat ovdalaččas de. Ja dat válde ja doarrájedje, juige ja doarrájedje ja dorro ja garrudedje ja de ja dainna miššonearat de lohke dat lea suddu juoigan. Go juoiggadettiin dorro ja garrudedje ja dien. Muhto dat ii leat dat tuna mii lea suddu. De gal ferten jurddašit dainna lágiin ahte nugo mun lohken ovtta risttalaš áhkuin de, mii logai ahte dat lea suddu juoigat. Mun logan na, leago dat lávlun go don it daja sániid, for eksempel Čále Jesus iežat gova lávllut, itge daja sániid. Leago dat, ii dat gal leat suddu. Na jus mun dál, for eksempel, du juoiggan, de giežan hui fiinna, inge garrut, inge fasttit. Leago dat suddu? Na dat áhkku lohká dat lea suddu. Ja diet lea mu mielas, dien galggašedje olbmot, dat lea ollu olbmot dan ipmirdit ahte ii leat goit dat tuna mii lea suddu. Ja go mii leimmet, na, ja mun ferten muitalit iežamet vánhemiid birra, mu áhčči lei hui čeahppi juoigat, eadni maid. Muhto eadni heittii ovdal juoigama go áhčči. Ja de mii leimmet, mii boarrásepmosat oaččuimet luođi, Mihkkal-rohkki, mii lea boarráset go mun, dat oaččui luođi, eadni áhčči bijaiga. Ja mun ožžon luođi, dat bijai, Jovsset Per oaččui luođi, ja Juhán Ánte oaččui luođi, muhto de morideigga. Ja de dat golbma nuoramusa, Nils Máhtte ja Lemet ja Inger maid, dat eai ožžon luođi. Dat mu vánhemat eai šat juoigan de. Ja dat lea Nils Máhtte go lávii, dat ii ferten addán áibbas vuollái, lohká dat lea juoba heitot go sii eai ožžon luođi. Ja Lemet-rohkki lávii lohkat, dat gal lea juoba, itgo don sáhte, oabbá, sutnje bidjat luođi. Na, de mun dál in šat gal ráhkat luođi, ja mun lohken dus gal lea fiinna luohti, dat gal lea buorre. Ja nie dat lea, nie dat lea luođi birra. Ja odne go mun dál in vuoje nu ollu šat biillain, go dalle go orron Leavnnjas ja vudjen Guovdageainnu ja Leavnnja gaskka. Dalle mun juigen, dalle lei hui buorre jietna mus. Ja mun álgen dás Bredbuktnesas, buot daid olbmuid geaid luđiid máhtán. Ja de vudjen dohko Láhpoluobbalii, juigen daid olbmuid doppe ja Gárgoluobbalis daid maid doppe máhtán. Ja Šuoššjávrris doppe juoiggan Áilo Ánne go vudjen Šuoššjávrri meattá. Ja dat lei nu, mus lei jietna nu buorre, dál dovddan, dál ii leat šat juoiganjietna nugo dalle lei. Go dalle mun, na, dalle mun geavahin de. Ja nu mun dahken čađat go vudjen, dat lei, orui nu suohtas juoigat. Ja dál lean jurddašan de, mun jurddašan hui ollu dan rájes go Svein jearai mus, gillengo leat mielde. Mun jurddašin dan, mun gal áiggun juoiggastit hui dološ luođi. Ja iežan máttu, Mihkkalaš-ádjá luođi, mas hui ollu maŋisboahttit. Ja dat luohti gal lea 1800-jagiin ráhkaduvvon de. Dat lea nu áigá biddjon, ja dat lea ráhkaduvvon, biddjon de. Ja jus mun dan dál juoiggastan de, leago ortnegis dat? Mun gal ferten čuožžut. Ja, vent litt. Jeg må. Na juo. Jeg må røyse den her. Lei go buorre? Kjør på. Na loillu, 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 loilla, loillu, lo, eamida jo viežžalii ávžžis guovdageainnas, lo, loillu, lo, la, loilla, loillu, loillu, loilla, loilla, loillu, lo, lo. Na loilla, loillu, lo, loilla, loillu, loilla, dan jugo, na la, ma, jo, dan is jugo, na, ja, loille, loillu, lo, loille, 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 loillu, lo, loille, loilla, lo, loillu, loille, loille, lo. Na dan jugo, na, ja, ja, loilla, lo, loille, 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 lo, loillu, loilla, loilla, lo, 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 loillu, loilla, loilla, lo, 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 loille, lo. Lei go nohka? Manai go bures? Ja. Dal nu fiinna luohti ahte, ja lei gullon máŋga hearrái lohjahkái. Ja lei hui unni ja bannái leamit, dat lei áhčči. Ja lei nu ollu stuorit. Muhto dat lávii áhčči dohko, suohčilii nu snáhpis, dat lei nu maimmi snáhpis, dat lei go dolla. Mun in šaddan oaidnit goassege, dat jámii go, mun in dieđe jámii go mun riegádin, muhto mun muittán goit. Eai leat go mun gal muittán, dat gal lei guhkit. Na mun dál jurddašin vel juoigat iežan áhči, áhčči rohki, eadni rohki, muhto áhčči rohki luohti gal hui dovddus. Mun dál jurddašin, mun dál eatni válddán, eatni luođi dál. Mun jurddašin, mun geahččalan áhči, áhčis gal máŋga luođi, muhto dat gal lei Áiluhaš juoigan ollu, muhto mun sáhtán geahččalit dien eanemus dábálaš luođi.